27 лагьай тарс: жемятдин капӀ ва имамвал. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. الحمد لله, Булугъул Марамда агакьнава чун жемятдин капӀунив ва капӀунал имамвал авун. Лугьузва Абдуллагь ибн Масуд сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай: من سره أن يلقى الله غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن. Имам Муслим риваятнава. Низ мусурман яз къияматдин юкъуз къарагъ хъийиз кӀанзаватӀа Аллагь Тааладин вилик, и вад капӀ хуьрай вахт-вахтунда ийиз, гьина эверзаватӀа гьана фена авурай, яни мискӀиндиз фирай. Ам важиб яни сунна яни мискӀиндиз фена авун фарз капӀар, иншаллагь, гьадисрай къведа. Жемят капӀ, имамвал, мискӀин, идан хийирар пара ава гьа. Инсанрин рикӀер агатзава, стхавал мягькем жезва, ва идан хийирар пара ава гьисаб тежедай кьван. 397 лагьай, 398 лагьай ва 399 лагьай гьадисра лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ بسبع وعشرين درجة. Бухари, Муслимда ава. Тек ийизвай капӀунилай жемятдихъ галаз авурла 27 дережа артух жезва. 27 сефер артух жезва. Са риваятда 25. Жемятдин капӀ лагьайла ина ихтилат мискӀиндикай физва гьа, мискӀинда фена авун. Вучиз лагьайтӀа Мединада жемят капӀ лагьайла мискӀиндикай ихтилат физвай тир, вучиз лагьайтӀа абур мискӀинда фена ийизвай тир. Са сагьабини хкатзавачир. Абдуллагь бин Масуд сагьабиди лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва, сагьабийрикай садни хкатзавачир: эгер са гьим ятӀани геж жез, гуьгъуьна гьатиз хкатиз, адакай чӀуру фикирзавай тир лугьузва, мунафикьрикай я лагьана. Гьатта хесте хьайилани кьве инсанди къуьникай кьуна къвезвай тир лугьузва мискӀиндиз. Гьадисдин менфятар. Гьадисди къалурзава мискӀиндиз фена жемятдихъ галаз ийизвай шей я фарз капӀ, итимриз. Ва жемят минимум кьве кас жемят гьисабзава. Ва гьакӀни ни адет постоянно мискӀинда ийиз, жемятдикай хкат тийиз. Эгер сефердиз фена ва яки ничагь хесте хьана кӀвале авуназ хьуй, иншаллагь, гьадаз жемятдин капӀ ийизвай хьиз кхьизва. Гьадисда лагьанва, имам Бухариди риваятнавай: إذا مرض العبد أو سافر كتب له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا. Эгер са инсан ничагь хьана, хесте хьана ва яки сефердиз фейитӀа, гьада сагълам вахтунда кӀвале авайла вуч ийизвай тиртӀа, хесте хьайила ва яки сеферда авайла ийизвай хьиз кхьизва. Аллагьу акбар! Им Аллагь Тааладин регьмет я, инсанриз ганвай. Ва гьакӀни, яни чун алатай тарсара суннатрикай, ибадатрикай, суваб ибадатрикай раханай, гьабур эгер чна зятамаз ийиз хьайитӀа, пака Аллагь чиргъазра хесте хьана, ничагь хьана ва яки сеферда аваз хьайитӀа, а кӀвале адетда авайвал постоянно ийизвай ибадатар, суннатар, сеферда авайла ва яки хесте хьайила ийизва лагьана кхьизва Аллагьди سبحانه وتعالى. Гьадис имам Бухаридин зи гьатда кӀелай гьадис я. Ва гьакӀни, жаван вахтунда авуна ибадатар адетда авайвал сивер кьазва артух, суннаяр ийизва, йифен кпӀарзава, пака зайиф хьана, кьуьзуь хьана, хесте хьана, гьа чӀавузни, иншаллагь, Аллагь Таалади кхьизва. Гьадисда лагьайвал Бухаридин: إذا مرض العبد أو سافر كتب له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا. Са инсан хесте хьана, ничагь хьана, хесте хьана ва яки сеферда аваз фейитӀа, лугьузва, Аллагь Таалади адаз кхьизва кӀвале авайла ва сагълам чӀавуз ийизвай ибадатар. Суал. Итимри чаз чир хьана мискӀиндиз фена жемятдиз капӀ авурла са капӀ 27 кпӀуна физва. Бес папариз? Жаваб, гьадисдиз тамаш. Дишегьлиди, сагьаби дишегьлиди Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз икӀ лагьана са къуз: يا رسول الله, чаз Ви кьулухъ капӀ ийиз кӀанзава лагьана. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лагьана: заз чизва лагьана квез зи кьулухъ капӀ ийиз кӀанзавайди. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди мискӀинда ийизвай са капӀ агъзур кпӀунилайни хийирлу я, адан мискӀин хас яз. Папариз гьадан кьулухъ ийиз кӀан хьана капӀ, Расулуллагьдин صلى الله عليه وسلم, вучиз лагьайтӀа асгьабияр вири гьадан кьулухъ галай тир, папаризни кӀан хьана. Амма Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лагьана: ви кӀвале ийизвай капӀ ваз хийирлу я лагьана ина ийидайдалай. Фикир це. МискӀинда 1000 кпӀунилайни хийирлу я са капӀ. Лугьузва хьи, эгер кӀвале авуртӀа, гьадалайни хийирлу я. Ахпа лугьузва, кӀвалин къене, кӀвалин къене ам ви комната, хас ви, яни кӀвалин къене авай инсанризни акван тийидайвал ви комнатада авуртӀа лагьанва, гьам общий кӀвале ийизвайдалайни хийирлу я. Яни папаризни вичин Аллагь Таалади гузва, итимризни ганва сад хьиз. Белки гьич папариз пара ганва. Вучиз лагьайтӀа, гьикьван чаз аквазва мискӀинар авач, жемят авач. 400 лагьай гьадис. Абу Гьурайради лугьузва, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лагьана: кьин хьуй зи чан нин гъиле аватӀа гьадал, Аллагьдал кьин хьуй, заз кӀандай кпӀунин вахт атайла жемят кӀватӀ хьана мискӀинда, къамат ийидай. Вахт хьайила сад икъамайиз гана, сад имамдал акъвазарна, вич, яни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام, са кьадар асгьабиярни кьуна акъатна мискӀинда, а мискӀиндиз атана тавунвайбурун кӀвалариз цӀай яна. Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, вичиз кӀандай лугьузва кӀвализ цӀай яна мискӀиндиз къвен тийизвай азан, яни икъама хьайила кьулухъ. Амма Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم авунач, кӀвалера папар, аялар ава лагьана. Гьадис давамзава, ахпа лугьузва мад: кьин хьуй зи чан нин гъиле аватӀа, яни Аллагьдал кьин хьуй. Эгер а мискӀиндиз къвен тийизвай инсанар, яни са кӀус цӀал, са кӀус кӀарабдин винел як аламай кӀараб гузвай тиртӀа мискӀинда ва яки хипен са кӀвач, кек, абур къведай тир мискӀиндиз лугьузва, гьатта йифиз мичӀи чкада ишадизни къведай тир. Бухари, Муслимда гьадис я. И гьадисда алимри лугьузва, яни жемят кпӀуна, жемятдин капӀ важиб я лугьузва. Яни кӀвале ийиз ихтияр авач, тек са а инсан кичӀезваз хьайитӀа мискӀиндиз къвез, яни рехъ опасный я, хаталу я, ва яки начагъзаваз, хестезваз, и кьведалай гъейри амайдаз уьзуьр авачиз важиб я мискӀинда атана авун. Яни вири хуьр атана кӀанзава, ана микрофон галачиз средний инсанди азан ягъайла ван къвезвай мукьвал алай кӀваларикай ихтилат физва, إن شاء الله, гьадисар къведа. 401 лагьай гьадис. Лугьузва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم: виридалайни четин капӀ мунафикьриз иша капӀ ва фажр капӀ я. Ахпа лугьузва: ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا. Эгер абуруз чир хьанайтӀа иша ва фажр капӀунин фазилат, адан берекат, хийир, абур хурук-хурук къведай тир. Бухари, Муслимда ава. لأتوهما ولو حبوا. Капачирал метерик-метерик къведай тир. Яни эгер гьакӀ атун лазим тиртӀа, гьакӀ абур къведай тир лугьузва. Яни гьадалай артух эгер къвез жезвачиртӀа масакӀа, кӀвачел къарагъна хесте яз, гьабур гьакӀани къведай тир. Яни эгер абуруз чир хьанайтӀа лугьузва, фажр ва иша капӀунин сувабар мискӀинда жемятда авурла. Бухари, Муслимда риваятзава. Мединада кичӀезваз Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдикай ва асгьабрикай чпин мунафикьвал, яни кафирвал къене хвена винелай мусурман яз къалурзавай динсузар авай тир Мединада, мунафикьар. Юкъуз къалурун патал чеб къвезвай тир. Юкъуз экв авай, яни югъ яз къвезвай тир рагьат къалуриз чеб. Чебни гьа мусурманрикай я лугьуз къалуриз. Амма йифиз чеб садазни аквазвач, ва гьакӀани галатнавай, мичӀи я, гьакӀ хьайила абуруз четин тир, виридалайни залан капӀ мискӀиндиз жемятдиз къвез, иша ва фажр тир мунафикьриз. Амма муъминриз ваъ. Муъминри вучиз лагьайтӀа савабда вил аваз, женнет, Аллагь Тааладин разивал къазанмишиз, эмир кьилиз акъудиз къвезвайди я. Ва гьакӀани Расулуллагь صلى الله عليه وسلم кьулухъ капӀ ийиз, гьадавай гьадис, аят ван къведатӀа лугьуз хвешила. 402 лагьай гьадис. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم патав са вилериз акун тийизвай буьркьуь итим атана, икӀ лагьана: يا رسول الله، ليس لي قائد يقودني إلى المسجد. Я Расулуллагь, зун гъил кьуна гъидай кас авач, вилеризни аквазвач, мискӀиндиз гъидай кас авач заз, за кӀвале ийидани? Ая, лагьана Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди. Элкъвена хъфиз кӀан хьайила, адаз эверна икӀ лагьана: Ваз азандин ван къвезвани? Ада лагьана: Ун. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лагьана: فأجب, ятӀа жаваб це. Яни ятӀа мискӀиндиз ша. Яни важиб я, ви хиве ава мискӀиндиз атун. Гьадис имам Муслима риваятнава. Фикир це, им вилериз акун тийизвайдаз лагьанва. Бес вилериз акузвайдаз гьикӀ важиб жезва? 403 лагьай гьадис. Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лугьузва: низ азандин ван атана, яни микрофон галачиз язва гьа. Низ азандин ван атана, мискӀиндиз атун тавуна кӀвале капӀназ хьуй, адаз капӀ авач. Яни сувабар тӀимил жезва, капӀ кьабул ятӀани. والله أعلم. Тек са уьзуьр авайдалай гъейри, оправдание авай касдилай гъейри, амани хесте хьана, начагъ хьана кӀвале амукьун ва я ки кичӀе хьана атун тавун, рехъ саламат тушиз, месела. 404 лагьай гьадис. Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم сагьабийрихъ галаз жемят капӀ авуна экуьнин. КапӀна куьтягьайла кьулухъ мискӀиндин кьулухъай кьве инсан акуна капӀ тавунвай. Эверна абуриз, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин патав агатайла, йикъар зарзазвай кичӀела. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лагьана: Чахъ галаз капӀ вучиз авунач куьне? Вучиз авунач? Абур лагьана: Я Расулуллагь, чун мискӀиндиз къведалди, яни абур масанавай тир, чна авунвай тир лагьана фарз капӀ. Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лагьана: Мад акӀ хъийимир. Са рекье авуна, яни рекье аямир лагьанач гьа, рекье ая, рекье авуна, ахпа са жемятдал гьал туртӀа, гьабурухъ галазни ая. А рекье авунвайди фарз жезва квез, жемятдихъ галаз авурди сунна жезва квез. Яни гьабуру, гьа имамди ийизвайвал кьве лагьай сефер мад ая. Ам сунна хьиз физва, сувабдин капӀ хьиз физва. Яни им лагьанва хьи, жемятдикай хкатмир, жемятдихъ галаз санал хьухь лагьай чӀал я. Ва гьакӀни сувабарни ава. Имам Агьмада ва масабуру риваятнава. Фикир це, чаз чизва гьадисрай: экуьнин капӀ фарз, кьве кьил суннат авуна, ахпа кьве кьил фарз авурла кьулухъ къадагъа атанвайди суннатар ийиз, та рагъ акъатдалди. Ибур къадагъа атанватӀани, ятӀани, суннат капӀ хьиз жемятди эгер гьал туртӀа лагьанва, ятӀани гьабурухъ галаз суннат капӀ хьиз, яни гьа жемятдикай хкатмир, ая лагьанва. Вучиз лагьайтӀа Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم жемятдихъ галаз ийизвайди экуьнин капӀ тир. 405 лагьай гьадис. Имамдиз гьикӀ муьтӀуьгъ хьана кӀанзаватӀа, яни капӀунал, гьадаз табий хьун важиб я, тахьайтӀа капӀ чӀур жезвайди. Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: إنما جعل الإمام ليؤتم به. Имам капӀунал муьтӀуьгъ хьун патал, табий хьун патал имам я. فإذا كبر فكبروا. Гьада الله أكبر лагьайла, ахпа куьне лагь الله أكبر. Яни гуьгъуьналлаз. Гьада лагьайла кьулухъ. Гьада الله أكبر такбир гудалди куьне такбир гъимир. Гьада рукуъ авурла, куьнени, гьадан гуьгъуьналлаз, рукуъ ая. Гьада рукуъ ийидалди куьне рукуъ ийимир. Гьада سمع الله لمن حمده лагьайла, куьне اللهم ربنا لك الحمد лагь. Сажда ая, гьада сажда авурла кьулухъ. Гьада сажда ийидалди куьне сажда ийимир. ГьакӀа хкаж хьайила, куьнни хкаж хьухь. Эгер ацукьна капӀ авуназ хьуй имамди начагъваз, месела, куьнени ацукьна ая. Гьадис Бухари, Муслим риваят ийизва. Алимри лугьузва, вири алимрин са гаф яз: эгер къастуна имамдилай вилик физ, вилик, месела, саждадиз, гьадалай фад пел чилел эцигиз ва я ки гьадалай фад пел хкажиз, капӀ чӀур жезвайди гьа. Гьатта бязи алимри лугьузва, гьич хатадай хьайитӀани, гьадалай вилик феназ хьуй, капӀ чӀур жезва. Амма, والله أعلم, пара алимри лагьанва хьи, яни хатада чин тийиз хьаназ хьуй, яхцӀа ошибка хьаназ хьуй, машат авач. Тикрарзава. Имамдилай вилик феназ хьуй, капӀ чӀур жезва. Гьа имамдихъ галаз сад, гьадахъ галаз сад хьиз къведани ваъ. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьана хьи, ам рукудиз фейила, ахпа куьн рукудиз вач. Ам рукудиз фин тавунваз, куьн рукудиз фин мир. Ва гьакӀа амай кӀвалахарни. Ва гьакӀани гежни жезвач. Гежармир. Фикир це, имам, ада сагьабияр гьикӀ, яни имамдиз муьтӀуьгъ гьикӀ, кьулухъай الله أكبر лагьайла абур гьикӀ гьерекатзаватӀа. Лугьузва Аль-Бараъ ибн Азиб лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, гьадис Бухари ва Муслима риваят ийизва. Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم سمع الله لمن حمده лагьайла, чпи, яни кьулухъай ربنا ولك الحمد лугьузвай тир, ва имамди الله أكبر лагьана пел чилик галукь тавунваз, чпи гьерекат ийидачир, яни юкь патахъ гьардачир лугьузва, яни саждадиз фин патал. الله أكبر лагьана Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди пел чилик галукьайла, ахпа кьулухъай чеб къведай тир саждадиз. Яни и гьадисди къалурзава хьи сагьабийри гьикӀ Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم кьулухъ амал ийизвайтӀа и гьадисриз. Фикир це, яни важиб я муьтӀуьгъ хьун имамдиз, яни гьерекатрал, ният маса капӀ хьайитӀани, амма гьерекатрал там муьтӀуьгъ хьана кӀанзава. Яни ният лагьайла, месела, хьун мумкин я вуна фарз ийизва имамди ва жемятди, жемятдин юкьва сада сунна жемятдикай хкат тавурай лагьана, сунна ниятда аваз авун мумкин я. Ихьтин гьадисар пара ава чаз. Яни ният масад, ви ният масад я, имамдин ният масад. Ният чӀур хьайитӀани, амма гьерекатар дуьз атана кӀанзава. ТахьайтӀа капӀ чӀур жезва, имам алимри лугьузвайвал. Бухари ва Муслима риваятнавай гьадисда лугьузва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم: квез кичӀедачни Аллагьдикай куь сифет, куь чин лумра чиниз элкъуьриз, имамдилай вилик кьил хкажиз хьайитӀа. Имамдилай вилик кьил хкажиз хьайила, яни квез кичӀедачни лугьузва Аллагьдикай куь сифет, лумра сифетдиз элкъуьрун. Ва гьакӀани гьадисда далил ава, имамди سمع الله لمن حمده лагьайла, имамдин кьулухъ галай касди سمع الله لمن حمده лугьузвач, анжах ربنا ولك الحمد лугьузва. Вучиз лагьайтӀа гьадисда ачухламнава. Фикир це, وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد. Имамди سمع الله لمن حمده лагьайла, куьне лагь اللهم ربنا لك الحمد. Яни гьакӀа ربنا ولك الحمد лагьайтӀани жеда, ربنا لك الحمد лагьайтӀани жеда, اللهم ربنا لك الحمد лагьайтӀани жеда, ва яки اللهم ربنا ولك الحمد лагьайтӀани. И кьуд жуьредикай гьикӀ лагьайтӀани машат авач. Амма гьелбетда имамди ва тек ийизвайда, гьелбетда سمع الله لمن حمده лугьун важиб я. Чна тарсар фенай. 406 лагьай гьадис. Расулуллагь صلى الله عليه وسلمдиз мискӀиндиз бязи асгьабияр са кӀус яргъал хьана акурла лагьана: агатизав, яни имамдиз мукьвал хьана кӀанзавайди, агатизав, сад лагьай жерге там ацӀур я, ахпа гьадалай кьулухъ, гьакӀа, яни жезмай кьван вири агатзава имамдив, сад лагьай жерге там ацӀайдалай кьулухъ, ахпа кьвед лагьай, ахпа пуд лагьай, гьакӀа. Имам Муслим риваятнава. 407 лагьай гьадис. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди мискӀиндин къене са гъвечӀи къерехда кӀвал атӀана, вичиз суннатар ийиз кӀан хьана гьана, яни сувабдин ибадатар ийиз кӀан хьана. КпӀунал акъвазарла сагьабияр атана, галкӀана, жемят капӀна. Ва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лугьузва: أفضل صلاة المرء في بيته إلا المكتوبة. Виридалайни хийир, суваб пара авай капӀ кӀвалин къене ийизвай капӀ я, фарз кпӀунилай гъейри. Яни фарз капӀ виридалайни хъсан я мискӀинда авун жемятдихъ галаз. Гьадис Бухари ва Муслимда ава. И гьадисди къалурзава хьи, гьамиша адет яз ваъ, арабир, иногда, суннат кпӀарни жемят, яни жемят кӀватӀ хьана, яни кьвед-пуд кас, вад кас санал авуртӀа, машат авач. Мад текрарзава, адет яз гьамиша ваъ, ам сагьабайрин адет хьанвай туш. Сад, кьвед лагьайди. Эгер мискӀинда авай жемятдиз машат авачтӀа, имамди мискӀиндин къене са къерехда вичин са гъвечӀи комната цлар эцигна икӀна авуна гьана, яни, нефес яз, имам я кӀвал яргъа аваз хьайитӀа, вад кпӀунал мискӀинда ава лагьана, гьанал галатда, са агалтда чка, ва яки суннатардай вичин са гъвечӀи комната хьиз авуна, адакай машат алач. Ва гьакӀни гьаниз вичин чидай мукьвал дуст атана, суннатар арабир иногда нисин капӀ авуна, месела, гьа комнатадиз хъфена имам, имамдин вичин хас комната, кабинет лугьун чна. Гьаниз фена суннатар ийидайла кьулухъ атана, вичин дустарни акахьна, санал жемят авунваз хьуй, машат авач, и гьадис далил яз алимри гьакӀ лугьузва. Ва далилар пара ава, иншаллагь, чун къведа, гьадисрай къведа чаз. Ва гьакӀни, тек ийидалайни ният аваз кпӀуниз гьахьнавай тир, атана патав сад акахьна жемят хьана, ахпа ният дегиш хьана имам яз, яни кине тек ийидалай ният авай тир, гила закай имам хьанва, ният дегиш хьана, идакайни са машатвални авач лагьай чӀал я. Ва далилар пара авазва, иншаллагь, бязибур къведа. Абурукай садни и гьадис. 408 лагьай гьадис. Муаз ибн Жабал, Аллагь адалай рази хьурай, алим сагьаби. Къуръан кӀелзавай хъсан чидай сагьаби тир. رسول الله صلى الله عليه وسلمдин кьулухъ, гьадан мискӀинда капӀ авурдалай кьулухъ, иша капӀ авуна, фад-фад вичин мягьледиз хъфизвай тир, гьанани имамвал хъувун патал. МискӀинда авай жемятдани а вичин мягьледа гуьзлемишзавай тир. رسول الله صلى الله عليه وسلمдин кьулухъ иша капӀ авуна, фад-фад хъфена вичин мягьледа, имамвал ийидайла, яргъи сураяр кӀелна. Лап яргъи сураяр кӀелна. Бязи галатнавай сагьабийривай эхнач, са сагьаби жергедай акъатна, мискӀиндин къерехда вичи вичиз капӀ хъувуна хъфена. И кар хабар хьайила, Муаза икӀ лагьана: ам мунафикь я лагьана. Яни жемятдикай хкатна, за яргъи сура кӀелзава лугьуз хъелна хъфидан, ам мунафикь я лагьана. И хабар а сагьабидиз ван атана вичин адресдиз мунафикь лагьанвайди Муаза. Муаз лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, амни шикаятиз, хабар гуз фена Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз. Эверна رسول الله صلى الله عليه وسلمди, а хъелна, жергедай акъатна хъфей сагьабидиз са шейни лагьанач. Муазаз эверна. ИкӀ лагьана: أتريد أن تكون يا معاذ فتانا؟ Ваз фитнекар жез кӀанзавани, я Муаз? Жемятдиз имамвал ийидайла, гъвечӀи сураяр кӀел. والشمس وضحاها، سبح اسم ربك الأعلى، اقرأ باسم ربك، яни أعلى سورة، اقرأ باسم ربك الذي خلق، ва والليل إذا يغشى. Яни ихьтин гъвечӀи-гъвечӀи сураяр кӀел лагьана, яргъи сураяр кӀелиз, инжикламир, ваз фитнекар жез кӀанзавани, я Муаз лагьана. Фикир це. Мусурман, муъминди хата хьана, мусурмандиз, муъминдиз лугьун мумкин я хата хьана, мунафикь ва яки ам кафир я ва яки хата хьана. Амма багъишламиш тӀалабна кӀанда, гьалалвал къахчуна кӀанда ва, яни, туба авуна кӀанда. Жезвай кӀвалахар я ибур. И гьадисдин менфятар: сагьабиярни хата хьанвайди. Амма رسول اللهди صلى الله عليه وسلم гьасятда дуьзар хъувуна ва сагьабияр муьтӀуьгъ хьана, авур хатаяр дуьзар хъийизвай тир гьасятда. Ва гьакӀни гьадисда далил ава: Муаз имам яз суннат капӀ хьиз ийизва, кьулухъ галай жемятди фарз капӀ. Вучиз лагьайтӀа Муаза رسول اللهдин صلى الله عليه وسلم кьулухъ фарз капӀ авунвай тир. Ида кьвед лагьай сефер текрарзавайди имам яз. Яни кьулухъ галайбурун ният фарз я, имамдин суннат хьиз физвай тир кьуд ракат. Яни ниятар дегиш хьайитӀани, амма гьерекатар дуьз хьана кӀанда. Яни гьерекатар кьулухъ галайбуру имамдиз муьтӀуьгъ хьана кӀанзава. Фад фена жедач, гежарна жедач, капӀ чӀур жезвайди гьа. Ва الله أكبر лагьайла, вуна ахпа الله أكبر лагь. Гьада юкь агъузурла, ахпа юкь агъуз. Ва гьакӀа. Фикир це, رسول اللهди صلى الله عليه وسلمди Муазаз са гаф лагьанач, адаз мунафикь лагьайла. Яни им къалурзава хьи, сагьабийрин арада машгьур тир: жамаат капӀуникай хкатзавай инсан, ахьтин инсандикай мунафикь я лагьана фикирзавай тир гьасят. Яни ам хата хьанватӀани, ятӀани Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم идан ихтилат авунач, адаз лагьана хьи, капӀ яргъи ийимир. Фикир це, гьукуматда, мусурманрин арада са шей хьун кумазни гьасят фена хабар агакьарзавай тир, шикаятзавай тир имамдиз, къазидиз, яни мусурманрин чӀехидаз гьасят агакьарзавай тир. Яни им машат авай кӀвалах туш лагьай чӀал я. Агакьар авуна кӀанзава, вучиз лагьайтӀа вичи къазиди, яни имамди, эцигнавай имамриз тамашна кӀанзава, эгер са хата жез хьайитӀа, ада вилик пад кьуна кӀанзава, фитне тежедайвал. Акуна вуч лагьанатӀа: أتريد أن تكون فتانا يا معاذ؟ Я Муаз, ваз фитнекар жез кӀанзавани лагьана. Гьар гьасят акъвазарна жезвай фитне. 409 лагьай гьадис. Лугьузва Аишади, Аллагь рази хьуй гьадалай, анади бубадилай: Расулуллагь صلى الله عليه وسلم дуьньядилай физ мукьвал хьана, начагъ аваз къарагъ тежезвайла, Абу Бакр Сиддикь имамдал акъвазнавай тир. Ахпа Расулуллагь صلى الله عليه وسلم атана, кӀвачел къажезвай шам сагьабийри кьуна гъанвай тир. Къуьнерикай кьуна гъанвай тир. Абу Бакр Сиддикьа имамвалзавай. Ва Расулуллагь صلى الله عليه وسلم икай атайла, атана Абу Бакр Сиддикьан чапла пата акъвазна. Яни Расулуллагь صلى الله عليه وسلمдикай имам хьана ва Абу Бакр Сиддикьа, имам яз Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم الله أكبر лагьайла, Абу Бакр Сиддикьа абуруз ван къведайвал, яни абуруз ван къведайвал кӀевиз гьарайна الله أكبر, яни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин гафар, такбирар агакьарзавай тир жамаатдив. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم ацукьнавай, Абу Бакр къарагънавай ва жамаатни къарагънавай. Ина эвел Абу Бакр тир имам, رضي الله عنه, ахпа Расулуллагь صلى الله عليه وسلم анкай хтана къвалав акъвазурла, яни Абу Бакр Сиддикьан эрчӀи пата акъвазнава, ва, яни Расулуллагь صلى الله عليه وسلمдин, Абу Бакр Сиддикьан чапла пата, Расулуллагь صلى الله عليه وسلمдин эрчӀи пата хьана Абу Бакр Сиддикь. Яни имам Расулуллагьдикай хьана صلى الله عليه وسلم. Яни ина далилар ава хьи, имам ацукьнаваз хьайитӀа, ина хилаф авайди я алимрин арада. Алимри лагьанва хьи, эгер имам хесте яз, начагъ аваз ацукьнаваз хьайитӀа, жамаат вири ацукьна кӀанзава. Им кьиляй ацукьнаваз хьайитӀа, вири ацукьна кӀанзава. Амма ина, и къисада икӀ атанва, эвела имам къарагънавай тир, яни Абу Бакр Сиддикь тир, رضي الله عنه. Ахпа имам ацукьнава. Ахпа Расулуллагь صلى الله عليه وسلم къвалав хтана акъвазурла имам хьана. Лугьузва хьи, имам Шафииди, رحمه الله, имам Шафииди, яни имам ацукьнаваз хьайитӀани, жамаат къарагъна кӀанзава лугьузва, амма Ибн Хузаймади, Ибн аль-Мунзира ва маса Шафии мугьаддисри ва имам Агьмадилай атанва ва пара алимри лугьузва хьи, эгер имам кьиляй ацукьнаваз хьайитӀа, ацукьзава жамаатни. Ва эгер кӀвачел акъвазна имамди ийизваз, ахпа галатна ва яки хесте хьана имам ацукьнаваз хьуй, жамаат гьа къарагъна амукьзава. Ва гьакӀни гьадисда далил ава хьи, имамдин гафар, эгер, месела, микрофон авачиз, мискӀин еке яз, тӀвакьли агакьзавачиз хьайитӀа, имамдин такбирар, яни الله أكبر гаф агакьардай кас къвалав хьана кӀанзавайди. Гьам патав хьайитӀани машат авач лагьай чӀал и гьадис далил яз. Ва гьакӀни лап кьвед-пуд жерге, вад жерге гьалтӀа патал имамди الله أكبر лагьайла, кьулухъ алайда кӀевиз الله أكبر, гьалтӀа эхирда авай жергейриз ван къведайвал агакьар, яни микрофон хьиз агакьарун, ина, яни машат авач, и гьадис далил я. Ва и гьадисдай аквазвайвал са шакни авач, машат авач, эгер имам кӀвачел акъвазна, ахпа галатна ацукьнаваз хьуй, кьулухъ алайбур къарагъзава. Яни къарагъна капӀзава, имам ацукьнаваз хьайитӀани. Амма ихтилаф авай, ам я кьиляй ацукьнаваз хьайитӀа, ацукьдани. والله أعلم, Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди ачух гьадисра лагьанва хьи, имамди ацукьна ва ийизваз хьайитӀа, куьнени ацукьна я. والله أعلم. إن شاء الله, амай кьатӀ гьадисрин давамарда кьвед лагьай тарсуна, إن شاء الله. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.